Ora ngi mimi mo mutala. Kina mi Adamu. Omunthu, tuno nyira? Ngini mo hayo lia ko mutu muno mukala. Mwezi mukalo muhibana ngimu. Mwana handa omutala, muno ko hanu. Omutala? Mwakala muno. Iya. Na muhebela muno mutala. Muno mutala. Nyange. Yo, le bego. Ai. Ona, ona. Ona, oyo. Ayo, he. Ono yali ba? Manyirwali arama. Arama. Edina oli magana mu? Eh, omwezi. Amwihana zo. Edina. Edina. Tata. Bodi nyumi kila. Ni pio muni. Nyange. Chete. Nto. Nadi. Tompalenge. Mana ngini? No, no. No. Huwa mi yange liara ne kumuleke. Oyo ndyimue. Bunje, mana? Nyimi. Ha? Muli ngeni me? Inda, ame joholo mwana hawe. Ai, nyi mwiya na ada mega yang. Changeni. Ama kawana udesha munthu mugwa, ai, uyo. Wa mika yo ngeni me? Na mwene wa mika yange aidi, na mwiya aidi. Hawe ngatu halo kuno mwana. Inda. Watando ko yukutu. Oh. Ngala watando tani. Ya, ngango na kwa wala kwa ndesha mwana jobe nene. Yo, wikalinge muhiwe nange? Na, njimu, no, twende tabo, tukumana inda. Ino nkoji tupu, eh, ino nkoji tupu, kupinda kuno. Eh, tuliko ine. Ndiko mati manje kuna tompala ya chiwa, chiwa. Ewa. Ya. Mutemu ko. Uya, uya. Mukali mimi. Ata bo. Roho. We. Ndyimue wedi. Muye? Oh. Ina mimi kunye sela pe. Muye amba mihita wela ndyimue ana ana. Kwa jere ndyimue wedi ano. Kila. Ndikuwa shepa na. Ndikuwa shepa. Kalinga mwe. Manje anye kuna ndyimue. Ndikuwa shepa. Manje. We mama ba we. Ndikaira mande ya. Apo futi tu ya. Ya mana ndula katu. Mana? Endi kuna mana edin. Otyili mulihanda na tapwa? Eh, tulihanda mwene. Oh, ni musako nje hali bulo. Tapwa mulihanda. Eh, mwe tulihanda nae. Yele tapwa. Una ovihemba konohoka, mulihanda na tapwa. Ame mwene twena nange ni mwina ona meli ana. Tapwa una ko ovihemba ko minwe ya kula, una ovihemba. Ino muli mbeshala na, nambo kuli mbeshala na. Uhanda okukwata konyima. Heta vele mekupako ovihemba. Ame awe hawe kwenda hana na vele hana na. Ba banki anki. Mimi mwina. Yamba titi yo njude helele. Eh. Tapwa una ovihemba uno. Njude yalinga ta kwa charo uno no, una ovihemba konohoka. Vele mukoni na tuyana pano. Eh. Velihanda na. Ame ngava kuti ndyikupula sinda wa kwedina. Una ovihemba konoho. Oba hibana yo velihanda nga banki anki ana liwali. Ya, nko yene okutolela. Una ovihemba. Ngina muli mbeshala, mwene la shala una ovihemba. Sembe muli mbeshala hando kumbeshala. Mahande okukwata konyima nga. Ewa. Nga kwata konyima nga, uno jibuka hando kubala. Ewa. Ya. Na haku mwene, ujere nga. Una musako nje habu jone. Ndao. Muponda kushala makati manye manye. Nye okutola hamu nki aliwa. Iya. Ya. Makanula. Ya. Mister Kilora. Oh. Papa, ya, ujere kuyange. Ame ndyi kumbe okutola. Wami kuyange mwene. Edina, na omutyila. No kumuli beshala mukwata omutyila. No omutyila. Omutyila na wajeni. Edina amiga yange mwene, ame ndyi mwi. Peba no jere ngene. Enda telefoni ipo, no kondoka makati yale mwene. Eh, linga mwene uli ayo kwa mpila bela so. Mbela shala konyima, mukwata konyima yombunda ula nyimani. No omutyila. Uli kwa nanga kwata, kwata, no? Edina mulihanda na, una omutyila kombunda, ame ndyi mwene edina, una omutyila kombunda. Uli amendi yala. Kondoka hone ke mukwata konyima, mene meta ya. Watandoki kwa mapita. Eh, ka heke mukwata nyima. Oku jopolo yutuko bebe. Eh. Nani kemba? Mulihanda na edi. Munthu wange. Oli awe. Meje njili momwi. He, ove ajo? Meje mbwe. Oh, ya wakondoka yi? Yakondoka yi. Eh. Ni ala walingi. Sio munthu twe yana ya pacha to kuye tyokohale. Eh, nje tyokohale otyili ya, nje kohale ya. Watu ko jone nando matu tongala wata yalinga ni nyonda ndine ata. Nini, ala omunthu kahina wa? Abo, mina kondoka monda matuende nokotyipito tyimwe ako nguo kumonda kati ulinga ovipuka viokuyolesa. Eh, ni kwa lo abrasi cha fantu matu ya muhu. Ai, nge wando loko kota, halinge ngote ni, halinge, halinge. Wando loko kota ni, jira wela. Joko no wa? Ni kajira wela ni. Joko no wa? Ni kajira wela. Ondia hono puja. Kajira wela, nje kajira wela. Shit. Like it. Oho, babi ipo ya nani? Nde ipo. Wewe. Kwena ikuko fundila hajili mumbre. Nebuti. Nuku mwi. Mukulipaya, mukulipaya. Omba una ovihemba mono, ira. Una ovihemba. Ka kukwata kombuno mana. Velihanda, ovakwendye ove velihanda nanga, uno muche ngave vekukwata nga. Unkyo ya, na kumwene. Velihanda no fox, velihanda no lube, velihanda no ramo, velihanda ngave vekukwata kombuna, unkyo na ho kumwene. Hata lingo. No nkang, ame? Si. Wali bo muhanda handa kaima ujuno. Ifo kisi nalingo ntumwa, wetu monda ka mumbunga wala epulo mu chipanda. Nonda komba mwanjurani, ifo kisi nalingo ntumwa, wetu monda ka mumbunga wala epulo mu chipanda.